Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media, u si a pasi di u e waka ya so, na den sama sende kai wi taki somen anga alen kai na ala den osu ini fu den e sungu. Ne wi Lutu Media meke moiti taanga taanga fu kon luku den sama, fu kon taki anga den sama san a bosikopu di abi fu pasa gi lanti anga den sama di e yuu den osu ya. Kon u go aliki den. San na a problème di u abi, go moo fawe? Sensi te di u kon ya, 10 yali langa kaba, soso sungu u e sungu. U meke moiti, u go a den lanti ya, den á man yeepi u ná wan sani. U teke moni, u seeka, u ali seeka, te alen kai, a peesi e fuu, kaka wataa e kon a ini a osu, ala i de anga pikinenge, ala sani e de fanya, ala a osu e sungu. Begi lanti fu yeepi u. U wani komoto na den osu ya so, u á wani tan ya moo bika den nái kon fu kon yeepi u. Ma den osu di u de ya so, mi denki taki a pisi ya ne den e kai La Carrière, go na a pisi fu Vampire. Sama e yuu den osu ya so gi wi? La Siguy. Ma u meke moiti go miti La Siguy fu taki anga den, u meke réclamation fu taigi den taki u abi so wan gaan problème te alen kai na a se ya? Ala dei, a so u e go a den, te u go den taki den ná, u sikiifi biifi, tyai go gi den, go na assurance, den e taki den ná man yeepi u, ala u sani e poli a ini u osu, u ná abi neks, ala sani ai pasa a baka, ai pasa a fesi. Te mamanten te i opo, i saka futu a ini wataa ini. I go a den, den taki ná den mu yeepi. Fosi den be e sende sama e kon, kande kon e luku san e pasa a ini a osu ini. Baka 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 ya den nái sende sama kon moo. Den nái kon hali a wataa moo, den nái kon kiin a gotoo moo seefi. Ee. Kon taki, nownow a sani de, u taki na somen anga alen kai na u de a ondoo wataa, ala peesi, te u sungu kaba, pe u e go, u e siibi a ini a osu? Ee, u e siibi, u ná a taa peesi fu go siibi. Na ini, di na a osu abi sodoo, da i e de a tapu. San na a bosikopu di i e pasa gi La Siguy, den sama di e yuu a osu ya so anga lanti fu kande fu u fende wan yeepi? A fu den mu puu mi ya, mi á wani tan ya moo. Kande gi mi wan taa osu. Nownow ya efu mi á pai, den ná o poti mi a doo no? Den á be o wakiti te mi abi wan 1 euro fu den, den e sende biifi gi mi, ma te mi go a den, den ná man du neks gi mi, mi sikiifi biifi a ini a yali ya, omen leisi. Mi sikiifi biifi gi den, ná wan réponse. Kande a wan taa osu fu den poti mi, mi wani. Mi e begi den gaantangi tangi. Kon taki, sondee fegete, a osu ini fi i ya so, na i wawan e tan, i e tan anga pikinenge a ini a osu ya? Pikinenge, mi abi pikinenge. Ee, mi abi pikinenge fu 6 yali. Oke, gaantangi fi i. Wan gaan langa alikiman anga lukuman fu Lutu Media, den tu osu ya so na tu, e sikise anga sikise, kon go aliki san a taa sama o taigi u. San na a problème di i e kisi fu a osu san fi i? A fosi peesi mi e bali a tapu na a foluku fu Soolan, ala den gaan lanti. La Carrière na 10 yali kaba di mi e tan ya so. Ma solanga alen kai, da u e sungu kon, ala u sani poli a ini osu ini. U go na pe u e pai assurance seefi, den taigi u taki den á man yeepi u ná wan sani. Da mi e begi lanti taki meke den kon yeepi mi, bika mi abi sikiman a ini a osu, den sa taki a man fu mi e siki, lanti sabi taki ai siki. Ya, dati mi be abi fu taki. Oke, ya, gaantangi fi i.